Jack, Jack. Cia. Wes, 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 wes. Terus, terus. Op, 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 op. Oke, selamat pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Salam kompak. Tabea. Apa kabar, Alo, hari ini? Ada bae-bae. Bae-bae jo ngana. No. Ngana pe perasaan, hati, dan pikiran ada bae-bae. Hati yang gembira adalah obat. Itu. Ada bae-bae di sini. Jangan ngana pe perasaan dan pikiran sama deng ni cuaca. Toh? Oh. Cuaca mendung. Jangan mendung. Nyanda menentu. Jangan ngana iko-iko pa cuaca, jangan. Ngana iko jo ngana pe diri sandiri. Dong bilang, jangan ngana iko-iko pa orang laeng, dong bilang toh? Iko doi. Kalau orang laeng lagi sedih, jangan ngana bersedih. Mar kalau orang laeng tertawa, tatawa sama-sama, toh? Iyo. Pokoknya dalam segala hidup so musti apa, ambe deng senyuman. Senyum pagi-pagi, apalagi pagi-pagi bagini, pagi-pagi tong so berdoa, baca firman, toh? Sudah. Torang serahkan pa Tuhan, torang pe kerja, tugas hari ini. Kalau ada yang ada usaha, tu usaha serahkan pa Tuhan semua, semoga lancar-lancar hari ini, Kang. Semoga semua lancar, toh. Iyo. Torang berdoa supaya laku hari ini banyak itu pendapatan, iya, begitu, toh? Yang penting torang tetap fokus, toh. Fokus. Fokus dan fokus. Betul. Nah. Musti apa, musti optimis, iya, toh. Kong selalu torang nda usah terlalu banya mengeluh. Iyo, betul. Kan kadang tu pagi-pagi so mengeluh, muka so cemberut, no, muka so sama deng apa, aduh, so dapa sayang da lia. Biasa kwa tu bagitu, lantaran tu jaman ngeluh-mengeluh, ya. Biasa kalu malam tidor lat, tidor lat, toh. Nah, itu. Akhirnya pagi-pagi bangun so terlambat, oh, so kurang laju. Aduh, astaga, so jam berapa ini? Ah, betul. Kurang baba feto. Rupa kita setiap pagi kan musti bangun jam 4. Jam 4 itu kita mo masa, tenang-tenang no, sampe klar. Nah, itu. Jadi nyanda, "Udu, capat jo, capat jo." Biar nyanda mo dapa mara, dapa mara tu suami, dapa mara tu anak. Biar nyanda mo baku sala, mo baku sala. Biar nyanda baku sala, baku sala. Jadi sebenarnya ni hidup ini torang saja yang ator. Nah, betul. Dari torang pe diri, no? Samua tagantung pa torang. Tergantung torang. Mo susah tergantung torang, toh? Nah, itu, no. Mo stres tergantung torang. Nah, itu. Mo aman-aman tergantung torang. Mar kalu torang mo makan tergantung doi, doi. Nah. Toh? Ka tergantung doi, no? Kalu ngana doi banya, ngana makang enak-enak. Mar bergizi, no? Mar biar komang nyanda ada doi, yang penting dong bilang ada nasi deng dabu-dabu, mar pake ikang ayang. Iyo. Yang penting hati senang walaupun. Iya, walaupun tak punya uang. Sapa bilang? Betul jo. Mar sebenarnya orang juga banya doi, ada juga nda senang. Itu le. Karena dia menikmati, toh? Depe kunci kwa yang penting sehat-sehat. Iyo, toh. Mo ada doi deng nyanda. Jalani, syukuri dan nikmati. Nikmati. Itu jo. Ah, betul. Jadi nyanda semua juga orang-orang yang kurang doi kong susah-susah. No, nyanda semua orang banya doi kong senang-senang. No. Ada saja ada orang bapikir, toh. Mar memang ada katu. Jadi nyanda semua. Tergantung torang yang mo ator torang pe diri. Iyo, betul, betul. Yang penting aman-aman, nyaman-nyaman, toh. Yang penting semua ada, toh. Kalaupun ada baku mara, baku bae. Capat baku bae. Rupa ngana deng kelamaring. Ngana so, halo, iyo. Salam sehat, damai di hati. Iyo, tetap torang memberikan teguran, toh. Jadi begini, jadi begini. Tontogor. Kalaupun kesalahan, walaupun itu orang lain yang salah, torang yang mangarti, torang yang minta maaf. Kalo torang mo karas deng karas, aduh, apalai hari-hari baca firman, hari-hari berdoa, kong tu dendam, tu binci nyanda ilang-ilang. Kong simpang. Bagimana le? Nah. Simpang terus di hati. Coba ngana, ta bilang ko pa ngana, Alo. Apa? Kalo ngana stres atau ngana mara orang nda berhenti-berhenti, ta mo tanya pa ngana, tenang ngana pe pikiran nda? Tenang sadiki sih. Cuma sadiki. Nyanda. Cuma sadiki. Nyanda akan tenang. Mar coba ngana lepas samua. Tenang. Mar biasa kalo masih panas-panas, toh, masih awal-awal biasa, biasa, namanya manusia. Lama-lama katu, namanya seiring berjalannya waktu, iyo. Mulai langsung marah. Nah, iyo. Tapi kan lama-lama sudah. Lama-lama sudah, mulai tedo. Kalo kita paling sering ja berdoa kita pe musuh. Mar sebenarnya kita nda ada musuh. Paling berdoa, kita selalu berdoa deng orang yang mungkin salah paham deng kita, baku salah. Nah, itu pagi malam itu kita mo berdoa akang, toh. Kita berdoa akang katu. Jadi torang harus seperti itu, mendoakan torang pe musuh, mendoakan torang pe, nyanda gampang. Baku saling, baku kase maaf. Tapi torang pe hati enak. Iya, to bagitu. Torang pe hati enak, hati aman. Karena mo cari-cari masalah kok gampang skali. Cari musuh gampang skali, to. Mar cari teman itu paling susah. Nah, jadi nyanda usah baku, torang dengar ini, torang sampaikan hal-hal yang mo beking bakalae, hal-hal yang mo beking ribut, nyanda usah lah. Jadilah pendengar yang setia. Lengkali kan ada tu bagitu tu tamang to. Di muka bacerita bagus, serta di belakang dia putar tu cerita kong dia tambah. Kong tu cerita, cerita setengah meter jadi 40 meter. Jadi apa, belajar dang torang memahami dang. Kalaupun torang dengar ini, biar jo jadi pendengar lah yang setia, to. Namanya torang masih hidup di dunia, ada saja masalah-masalah yang torang mo carita ini, ini, ini. Tapi itu no tu ja bikin-bikin panjang. Jadi supaya enak dang, baku tetangga, batamang, enak-enak dang, to. So itu berusaha tu hati supaya tetap dingin, kan? Pagi-pagi musti mandi air dingin berarti. Iyo, pendengar setia, badengar melalui radio kecil, besar, di streaming, dengar di YouTube, di FB, di TikTok. Hari ini bahagia, to. Beking bahagia torang pe diri. Biar cuaca somu-somu. Biar somu-somu, torang tetap jang iko pa tu cuaca. Apapun torang mo lewati hari ini, torang so musti berusaha terima dengan lapang dada. Betul. Torang mo salam juga. Salam yang badengar di radio, radio besar, dang. Iyo, iyo, betul. Yang sekali lagi di YouTube, di FB, dan di TikTok. Yang ada di rumah. Di rumah-rumah tangga, di rumah nyanda tangga, di rumah kopi, rumah kopi, rumah makan, di rumah, di kobong, di sabua-sabua, rumah sakit, semoga cepat sembuh. Yang bajaga juga semoga semangat. Yang saki semoga cepat bae. Sayang-sayang kasiang tu orang tua atau anak, sudara yang da saki. Basabar-sabar akang. Supaya lei dorang dong pe hati lei gembira, to? Kalu dapa, kalu mara-mara, dorang lei kasiang, nimau mo saki, to? Sapa mo suka saki? Samua nimau saki. Mar kalu so saki, ya torang kasiang dukung, torang berdoa, torang pokoknya berusaha supaya dorang ada senang-senang. So itu, selagi ada sehat-sehat, jaga. Jaga. Kadang kok tu panyaki itu torang yang cari. Ah, itu. Torang yang cari. Torang yang bagini, so tau so nimbole makang ini, so tau nimbole bagini. Torang mo coba, torang. Karena kalu ta pa pe istilah bagini, kalu torang nimbole ta pa pe istilah bagini pa torang, karena ngana kan nimau rugi. Iyo, kalu nimbole makang ini kong, aduh, bagini, pa, sapa suru ta pa bilang? Karena ngoni kong nimau rugi. Deng salalu tu andalan bagini. Eh, bage jo, yang penting ada obat. Iyo, to. Sebenarnya nimbole bagitu. Nanti minum obat. Nah, itu. Kong kita orang mau salam juga tong pe pemerintah. Tong pe, iya, tong pe yang dari tinggi dulu, Kang. Dari pusat, dari presiden, wakil presiden. Semoga diberkati terus, diberikan hikmat, kebijaksanaan. Semoga sukses terus. Sukses terus. Torang pe pemerintah, dong pe kabinet merah putih. Para menteri, anggota, wakil menteri, anggota DPR, MPR RI, torang pe pemerintah yang ada di kabupaten, kota, provinsi, provinsi, gubernur, wakil gubernur, bupati, wakil bupati, wali kota, wakil wali kota. Baru di mana lagi? Torang pe camat-camat, torang pe lura-lura, ketling-ketling, RW, RT, samua, samua, to. Baru torang pe TNI Polri. TNI Polri. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Siap? 86. Jangan lupa, tong pe lansia ngana. Dorang mo mara pa tong dua. Torang pe om-om, tanta-tanta, ade-ade, nona-nona lagi. Dengar-dengaran pa mama deng papa. Dengar-dengaran pa guru. Supaya guru nyanda mara. Kong kalaupun ada kesalahan kong guru straf pa ngoni, straf. Apa? Kase apa, pelajaran, jang lapor pa orang tua. Iyo, tasala sadiki lapor. Kong tu orang tua lei, kong anak-anak balapor, jang langsung nae darah. Batanya dulu bae-bae, to. Karena torang di sekolah tong so titip pa guru. Jadi torang kase biar tu guru didik. Iyo, klarifikasi dulu. Betul. Betul. Torang mo salam juga pa toko-toko agama, toko masyarakat. Torang pe pegawai, pegawai ASN, BUM N. Betul. Torang pe kepala-kepala kantor, kepala-kepala dinas, pegawai-pegawai swasta, buruh, sopir, pedagang. Iya, torang pe nelayan-nelayan, petani, to? Guru-guru, guru-guru, dosen, dokter, perawat, nurse, samua pokoknya. Samua, samua. Baru yang badengar di oto doe. Oh, iyo, katu, iyo, Kang. Di oto-oto banyak sekali. Di oto-oto bajalang, oto-oto da berenti. Oto-oto da parkir, to. Di oto rusak. No. Di oto ono. Di Di kobong-kobong. Di pasar-pasar, di pompa-pompa bensin, Di SPBU. Pante. Nah, di apa le? Di kapal-kapal. Kapal-kapal. Di rompon, di rakit, samua. Pesawat ada ndak eh? Nah, dorang nimbole Di pesawat telepon. Kalau pesawat telepon ada. Iyo. Kemudian di mana le? Di mana? Bengkel-bengkel. Ah, sekarang di kantin-kantin Ah, di kantin-kantin, betul. Kantin pembangunan, semoga, kantin sekolah. Selamat pagi. Pagi, pagi. Hari ini dia jual pisang goreng. Ada sayur paki sabantar. Ada ikan cakalang saus. Betul. Nah, paling berapa? Paling kan ini pagi di kantin ini so tersedia. Kalau torang di Jemaat Jebel sekarang lagi ada kantin. Oh, di Jemaat Jebel, oh, iya, ada kantin, jadi Pineleng, Kang. Eh, di Winangun Atas. Jadi setiap 3 hari satu kolom. Oh, baku-baku ganti. Baru mulai bulan Maret. Jadi kolom satu, kolom dua, kolom tiga sudah. Ini kolom empat. Oh, iya, iya. 3 hari. Ada apa tu bilang kong cari dana kan? Cari dana untuk pembangunan. Jadi supaya katu samua jemaat merasakan bahwa ada ikut serta dalam pembangunan. Mar dia pe harga terjangkau tu. Terjangkau, nyanda mahal-mahal. Itu, betul. Jadi kalo ngana lewat di situ, ngana lia jo sebelah kiri, di muka gereja ada kantin pembangunan. Oke, bagitu. Mantap sekali. Oke. Jadi Kong kalamaring ada dulu tu macet Tunggu dulu. Dapa tako, eh. Mar kita tunggu, jangan dulu. Ujang karas. Iyo, ujang turun, torang Apa le? Belum angka topik. Jangan dulu, torang bahas lain dulu. Jadi apa? So satu bulan lebih toh ini pelaksanaan makan bergizi gratis. Oh, iya. MBG. Kong, kong. Jadi di TK Katolik Santa Bernadette kasiang. Oh, kalamaring. Iyo. Dorang ada torang pe tamang-tamang reporter da pigi, dong sementara makang. Kong ada tanya dong pe kendala, hambatan. Itu kepala TK Bernadette kan Ibu Marta Tarore, dia bilang hal penting itu di makanan anak TK itu mulai di distribusi, menu dan gizi semuanya terpenuhi. Kasiang. Oh, kasiang. Iya, mantap itu. Soalnya ini beda anak SD, SMP, SMA. Dorang pe cara makang kan beda toh. Ini anak TK ini. Berarti musti kase belajar apa dong? TK dorang jam 8 pagi. Oh, jam 8 pagi. Dong pe paket makanan so ada. Waduh, mantap sekali itu. Jadi padahal dorang nanti makang di jam 10. Jadi katu ada, bahkan kata ada anak-anak yang dorang tadinya nyanda ja makang nasi karena dorang terlalu banya makang snack. Akhirnya serta ada makang bergizi gratis ini, dorang so ja makang nasi. So mulai berkurang dang, toh, tu dorang mo ba makang-makang snack. Makang-makang snack. Eh, kong kita, itu makang bergizi gratis itu kira-kira itu masih panas-panas atau so dingin itu? Bagus kong. So dingin no katu. So dingin, kang. Sedia pe banya sekali katu. Banya sekali. Misalnya dorang mo beking di skolah ini, kiapa dorang nya langsung mo masa jo di skolah situ supaya masih panas-panas? Nyanda akan mampu. Oh, nyanda, kang. Itu harus memang dong pe program katu pemerintah, ada yayasan, ada koperasi yang pegang dan juga ikut serta dorang itu deng TNI. Ada kolaborasi dengan Karena torang waktu ada pi wawancara di skolah Hati Kudus dengan di SMP Ampa waktu itu, pas dong makang ada koramil no di situ. Jadi tong tanya, "Pak, Pak." "Oh iyo, torang yang turun-turun langsung ini." Dong tanya, "Kalo di sini jam berapa?" "Oh, kalo SMP Ampa jam 10. Kalo di apa, skolah SMP Hati Kudus nanti jam 12." Jadi torang pigi jam bagitu no. Eh, mar kwa ada do terharu do kita da lia. Apa? Kasiang itu petugas ada tanya, "Kiapa nya makang?" "Ta mo bawa pulang pa ta pe mama deng papa kasiang." Ada, iyo, kasiang bawa Dorang kasiang belum, nyanda makang. Jadi ada kan tu yang lain bilang, "Oh, ta pe anak kwa ta boleh sedia," mar ada yang lain memang dong butuh. Ada yang begini, "Kiapa nya makang?" "Ta mo sedia pa ta pe nene, mo bawa pa ta pe nene kasiang. Ah, itu, no. Nene nyanda ada nasi di rumah." Nah, itulah makanya kan itu program makan bergizi gratis kan sekarang so bukang hanya untuk anak SD, SMP, anak sekolah toh. Selain ibu hamil, semua, bayi, balita, kang. Semua masyarakat Indonesia kata berhak. Ibu menyusui, Iyo, ibu menyusui. Samua kata mo dapa. Mar rupa belum merata kang kalo skolah-skolah, kang. Belum, masih, itu kan bertahap. Bertahap, iyo, pelan-pelan berarti, kang. Nyanda katu satu kali dang. Deng kita mo bilang pa ngana lagi. Apa lagi? Kita mo bilang pa ngana ini apa? Soal apa? Tentang ini apa? Oh iyo. Tu bukan turis-turis. Oh, turis. Turis-turis yang datang di Sulawesi Utara ini. Oh iyo kan, salalu kan dorang datang. Banya sekali kata ini penumpang internasional yang da Oh, so lebe banya dang. datang di Sulawesi Utara. Banyak sekali pokoknya di tahun 2025 ini. Jadi ini penerbangan internasional ini ada 19% di Januari. Dia pe pergerakan ini pokoknya banyak. Ih. Banyak yang datang. Ada 190 Waduh. Sedangkan apa? 190 ribu penumpang. Oh, setiap itu. Jadi itu kan tu pergerakan ini apa? Penerbangan domestik ini ternyata banyak tu yang datang-datang di Sulawesi Utara. Oh iyo, banyak. Kita curiga dong da datang ini apa? Dorang datang menyaksikan ini kemarin dang, Cap Go Meh. Cap Go Meh. Toh? Apa itu? Tapikong. Oh, tapikong. Oh iyo, iyo, tapikong. Kalo dulu kwa dorang ja bilang encek pia kata, kang. Encek pia, padahal sebenarnya kata tu encek pia itu salah kata kwa dia pe penyebutan, iyo. Oh, apa dang? Iyo, itu Cap Go Meh kwa itu. Cap Go Meh. Oh, bagitu. Tapi itu encek pia itu sebenarnya itu yang orang itu yang ja dudu di, ba atraksi. Bagitu. Jadi ini perayaan pas trompet topi kang ini, Cap Go Meh itu. Oh, iyo, iyo, iyo. Sementara, ada narasumber atau enggak? Ada? Belum ada informasi. Oh, iyo. Jadi ini, apa, perayaan Cap Go Meh ini, ini kan kemarin tanggal 12 Februari 2000. Jadi ini di seluruh Indonesia, toh? Di seluruh Indonesia, seluruh Indonesia. Tapi mar ada depe, tapi cuma di Manado yang unik. Oh, begitu dang. Begitu. Jadi, cuma di Manado yang berbeda. Tepat di hari ke-15 di bulan pertama tahun baru Imlek 2576. Itu no, tu depe arti tu. Kong Sili itu, tu Cap Go Meh itu, itu no. Puncak malam rangkaian, sebelum 15, pada malam puncak 15 hari. Rangkaian Imlek dan menandai bahwa berakhir perayaan pergantian tahun baru Cina. Iya, tahun baru Cina, iyo, jadi serta so, betul, Cap Go Meh sudah so berakhir no itu. Nah, berarti so nya mo ujang dang ini. Oh, tetap. Oh. Memangnya kan tu dorang itu tu. Ah, tu dari, itu no. Itu dari sana itu. Jaga, dong ja bilang. Dorang ja mara ja bilang, masa ke tu gara-gara dorang kong ujang. Memangnya dorang Tuhan, so? Cuma selalu ja bertepatan, kang. No, rupanya ja taslak. Sekarang tong bilang pa ngana. Kalau memang dari dorang, kapa kalamaring Cap Go Meh ujang? Nah, sekarang berarti kan nyanda. Ah, itu betul deh, kang. Bukang. Soalnya orang-orang ja bapikir bagini, "Aduh, so mo tahun baru ini lagi, so mo ujang lagi." Nyanda. Buktinya dari Januari tahun lalu sampai sekarang ujang terus. Tetap ujang terus. Ah, kong abis itu dong bilang, oh, kalau so mo apa, NCP, ya sudah, so mo berhenti tu. Nyanda. Ternyata tu lalu kalamaring. Tahun lalu juga begitu. Nyanda, nda juga, nda, iya, nda. Berarti kan tu pemahaman itu salah, kan? Ya, salah. Cuma lantaran ja taslak, akhirnya orang bapikir bagitu. Dulu kan, dulu, yang dulu tu musim-musim, dia kan musim hujan itu di ber-ber. Jadi di setiap so mo Cap Go Meh, so mo tahun baru Cina, dia bilang, "Oh, nda mo hujan." Ah, so memang depe oras, memang belum depe musim hujan. Wah, itu. Nyanda, mar memang kita pikir-pikir bagini. Karena dulu kan tu informasi kurang. Toh? Mar, jadi masyarakat cuma mengira-ngira. Iya, cuma tahu mengerti bagi, oh, bagitu. Cuma rai-rai dang, toh. No, sekarang kan informasi so gampang sekali. Depe apa? Depe pemimpin yang di apa sana, di orang, di klenteng. Di klenteng, kong dia terangkan. Masa dong ja bilang torang yang bagini-bagini? Nda seperti itu, katu. Nyanda dang. Betul, betul. Jadi ini yang dorang harus lakukan antara lain di Cap Go Meh ini, apa? Kalo ngana tahu, secara tradisional to ini, itu kata wanita yang belum menikah, dorang akan menuliskan nama dan detail kontak, dong pe kontak, pada jeruk mandarin kata. Ih, jadi dong tulis, iyo, sebelum dorang membuang buah ini ke sungai atau danau. Jadi dorang tulis dong pe nama deng kontak, dong tulis di jeruk, kong dong buang di apa, di sungai atau di danau. Oh, laeng, jadi laeng dia lagi anyor itu bagini dong. To, laeng. Laeng. Deng dong pe harapan supaya dong pe calon pelamar ini dong ambe dang, sehingga dapat menciptakan peluang untuk dorang menjalin asmara. Oh. Jadi misalnya dia mau tulis depe nama. Itu ini taong, so, kang? Ah, nyanda, depe arti, oh, depe arti dari Cap Go Meh ini. Karena selain yang lain itu lagi. Oh, kan ada le kan tu dorang ja lapas tu lampu kong ja tarbang ka atas. Ah, itu lain depe arti, itu lain lagi. Itu paling dong ja taru pasan le paling, toh? Ah, bagitu. Jadi banyak lah dari depe arti. Ini antara lain, antara lain ada beberapa, toh. Jadi itu. Jadi katu, apa? Tapi tu yang kemarin itu ada sekitar 12, kang. 12 apa depe nama itu? Iring-iringan. Pikulan, ya? Pikulan. Depe istilah. Oh, dari berbagai klenteng katu dang, ada 12 tangsin. Tangsin. Dari sembilan tempat ibadat, klenteng. Tridharma. Tapi itu antusias masyarakat. Walaupun kita da pigi, mar ta lia di media sosial, biar ujang basah, no, yang penting dong bauni. So itu, aduh. No, itu tuh dong bilang menyedot perhatian masyarakat. Banyak sekali memang. Banyak sekali. Dan itu kan mengundang para turis. Betul. Turis-turis kan so tahu di mana ada paling rame itu kalau ada ini Cap Go Meh ini. Makanya kita ada dengar tadi itu berita ada bilang begini tuh. Kalau boleh kwa kasih, kalau boleh kasih kesempatan untuk para turis atau wisatawan boleh mendapatkan tempat untuk menyaksikan langsung. Oh, no, masih kalau ada supaya tempat, banyak, iyo, ada kan. tempat khusus, ya, dan maksudnya untuk tamu-tamu, begitu. Tamu-tamu yang dari luar, begitu nga pe maksudnya. Begitu. Jadi ada panggung-panggung sendiri, iyo. Kehormatan, tetap ada tuh itu tuh. Iyo. Tapi ada for tamu-tamu dari luar. Tamu, iya, khusus dari luar. Mar ngana bilang tamu dari luar, ngana kira le tu orang-orang Manado dong mau kasih, mau coba baku rebe. Ni mau kalah. Sapa lebe kan? Dulu. Iyo, kong kalau maring kasiang pas kita pe kacili le kan ada pi bertugas di sana toh. Kau? Tu lempa datang ambe jo. Oh iyo, kita pigi. Aduh, kong mau iko mana kasiang. Macet. Datang ambe setengah mati. Macet. Macet. Kong mar memang katu tu penjagaan luar biasa. Kita terakhir bauni karena tahu kelas 6 SD. Iyo. Sampai sekarang kita so nda pernah bauni. Astaga. Cuma le orang ja bawa le pa kita itu. Tu ada tu oma ya dia bawa torang tiga empat orang, kong bawa. Sampai sekarang kita so nda pernah menyaksikan langsung dang. Padahal dari sini cuma dekat. Kita komang dari dulu nyak pernah bauni. Dari kecil. Nyak pernah, mar kua ba lia boleh ada di media sosial. Iya, di media sosial. Iyo. Maksudnya ngana menyaksikan langsung, mau lia langsung, dang. Kita pernah dulu masih anak-anak, mulai sekarang so nyanda. Jadi itu kemarin dang selain ada 12 tangsin. Tangsin. Ada tujuh pikulan dan 14 kio. Jadi ada kabasaran juga ta lia. Ah, iyo, ta da lia le, ada cakalele, ada apa, musik manari-manari, bambu, musik bambu. Ada. Jadi banyak sekali. Jadi rame katu kan. Jadi ini katu apa, menambah PAD to. Betul, betul. Penghasilan daerah to. Ya. Jadi ada turis-turis datang, baru itu belanja-belanja, dorang belanja apa. Deng ternyata ini perayaan Cap Go Meh katu menampilkan juga ini apa, budaya-budaya daerah. Budaya Minahasa daerah, toh. Rupa tu begitu cakalele toh, musik tarian, bambu. Musik bambu. Ini luar biasa kasih kesempatan katu toh untuk bisa melestarikan dang. Jadi toh. Masyarakat memang katu butuh hiburan ternyata toh. Iya, betul. Dan ini kan ada satu tahun satu kali, tapi ini tahun yang paling banyak ada keluar dong bilang toh. Paling banyak de pe prosesi ini. Hampir semua suku ada hampir keluar, semua kan ada. pe banyak. Jadi itu masyarakat lebih banyak sekali lagi. No, apa dang? Sebenarnya di bagitu, kalau ada acara-acara bagitu, nyanda usah lah bawa kendaraan, naik jo, Eh, kong? naik angkot, naik taksi online, Aduh. Naik ojek supaya katu dorang le ada penghasilan. Oh, itu le, jangan, kang. Dorang cuma Berbagi pikir berkat, dang. Iyo no, begitu. Cuma di momen-momen begitu katu dorang banyak penghasilan. Sebenarnya Betul juga. nyanda apa-apa. Supaya lagi tu apa, tampa parkir nyanda punung. Masyarakat so nintau mau parkir di mana. Iya, toh? Bayangkan tu kita ada lia, kita ada lewat kamari toh. Dong da parkir itu motor di Don Bosco situ, di sekolah Don Bosco. Kong dorang pigi di Kelenteng Ban Hin Kiong. Nah, lebih baik naik. Jauh sekali toh. Lebih baik naik Jauh. jo, naik jo. Iyo. Baik dong angkot pe motor masih naik ada. Ojek. Itu no. Jadi maksudnya kalau dang, kalau ada momen-momen seperti ini lebih baik sudah jo bawa kendaraan sendiri, naik jo. Naik angkot, iyo, kang, naik taksi online untuk berbagi berkat lagi pada orang. Mar nyanda katu. No, tetap banyak sekali. Iyo, betul, toh. Banyak sekali tu da bawa kendaraan. Biar kan dati dorang mau parkir di jauh Parkir jauh sekali. Sekali. Begitu. Jadi memang katu rame sekali kan. Rame pe rame lagi. Kita walaupun Kasiang ta da lia tu lain kurang da bajalan pulang, so lala pulang ta lia. Basah lagi pulang karena ujang lagi. Kurang kiring di badang tu baju. Kasihan. Jadi katu sebenarnya dong bilang begini, biar jo, cuma satu tahun le kua satu kali. Iya, memang katu itu dong le. Suka no. Jadi katu torang mau beking bagaimana, orang pe mau katu toh. Itu nyanda no. Apa-apa. Dong bilang, ih, torang suka mau bauni, menyaksikan langsung. Kalau torang kan cuma lia-lia jo pa orang pe status. So itu. Oh, bagini kote, kang. Sama deng ta pe tamang na bilang toh, ta da lia dia ba status di media sosial. Kalamaring rupa lesu, nya sehat tu badang. Mar ini hari biar kanal ujang toh, biar so lala tetap sehat. Ada bauni tapi kong Cap Go Meh, Cap Go Meh. Jadi katu apa, jadi semangat. Jadi dang. Semangat, iyo no. Mar paling kua, paling banyak kua anak-anak. Anak-anak kan paling suka sekali karena unik-unik toh. Iyo. Mar Dorang kan mau cari tahu apa so ini tu Cap Go Meh toh. Iyo. Ternyata betul, betul. Ini apa, budaya dari umat Kongfucu. Kongfucu, kang. Betul, betul. Jadi dorang katu yang setiap tahun dorang akan laksanakan ini. Iyo. Tapi nyanda selalu yang rame seperti ini, deng dorang bajalang jao ini, nyanda rupa cuma baputar di seputaran kelenteng, biasa kan begitu. Ini dorang da putar jao. Oh, mar pernah juga sih dorang pe rute begitu tu lalu-lalu kita ja lia. Bajalang jao begitu, dang. Iyo, mar, maksudnya. Katu dengan harapan masyarakat bukan cuma tahun ini, toh. Tahun depan kalau boleh lebe beking lebe meriah. Lebe meriah, lebe mantap, dang. Iyo, toh. Karena nyanda mungkin tu setiap tahun cuma bagitu, toh. Begitu, musti ada perkembangan. Iyo. Iyo, toh. Mar kua dia pe rute kua, kang, memang harus keluar dari dia pe kelenteng, kang. Kalau kua boleh bakumpul di lapangan. Mar dorang nimbole, kang. Dia musti keluar dari kelenteng karena dorang sembayang dulu, toh. Ah, iyo. Sebelum dorang keluar. Jadi dorang musti keluar dari kelenteng. Dorang memang nimbole jao-jao, no, katu, supaya dekat dang dari itu. Jadi cuma seputaran di situ. Iyo, cuma seputaran situ. Mar, tadi ada bapa bilang apa? Kita kira, ta kira Alo ngana salah satu tu. Dulu. Ence Pia? Dulu. Ence Pia. Eh, kapa ngana bilang? Ngana lia apa? Apa, tadi ada bapa cerita dang, apa, te, tu turis-turis mancanegara, toh, yang datang berkunjung banyak sekali dang. Banyak. Salah satu mo datang pa torang pe warung ini sabantar. Dalam rangka? Jam 10. Dalam rangka? Ada mo berdialog khusus. Oh, iya? Heeh, dari Malaysia. Orang dari negara Malaysia. Heeh, dari Malaysia kata mo datang di sini. Ada mo bacarita apa sto, nintau. Kong sapa yang mo bawa? Nanti ada tu tanta gode skali. Oh, Pris. Ah, gode kong pasung. Oh, dia yang host dang. Dia yang mo datang sabantar. Bagitu kata. Jadi torang sebagai tuan rumah kan tu musti sambut bae-bae, to. Ini turis ini. Jadilah tuan rumah yang baik. Iyo. Yang baik dan benar. Jadi itu torang pe topik. Iya. Torang pe topik kalau ngoni mo bacarita tu pengalaman kalamari ngoni da pigi. Ah, betul. Perayaan Cap Gome. Cap Gome, perayaan Cap Gome. Apakah ngoni kana ujang? Apa-apa yang ngoni da saksikan? Dan ada katu yang mengarti dengan ini? Mungkin mo bacarita, oh, ini kwa Cap Gome ini seperti ini, seperti ini. Antara lain, apa, Alo deng Tin ada cari, no. Oh, ternyata dia bagini-bagini, katu. Oh, siapa tahu ada yang lain, ada yang unik. Siapa tahu ngoni da kana ujang kong nya basah, toh? Pake payung. Siapa tahu ngoni da bauni kong ada dapa lempar apa, toh? Ah, begitu, toh? Itu, no. Jadi ada hal-hal yang ngoni da rasakan yang ngoni da bauni kemarin. Mari berbagi deng torang di sini. Tapi kalau cuma da bauni di media sosial, nda usah carita. Karena ngoni nda menyaksikan langsung. Nda usah bacarita. Yang kita mau minta, ini komentar atau, apa, cerita-cerita dari, cerita asli, ne? Dari masyarakat yang, bukan cuma dengar-dengar. Yang iko di acara Cap Gome kemarin. Sapa tahu yang ada bertugas kalamaring juga boleh mau berbagi deng torang, toh? Iyo. Heeh, atau ada hal-hal lain yang ngoni sampaikan di luar topik, tetapi topik hari ini tentang Cap Gome. Perayaan Cap Gome. Perayaan Cap Gome. Oke. Oke. Torang mau dengar dulu informasi. Yo. Kemudian Alo deng Tin mau baca SMS WA 082195835080, juga di TikTok, di YouTube RRI Manado, dan di WhatsApp, Facebook, SMS, ya, dibagikan, jangan lupa. Oke. Oke. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital. Sekarang menghadirkan terobosan baru, Workspace Platform dan Online Learning Platform, dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media Instagram and TikTok @RRIJazzChannel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado, Alo deng Tin masih batamang deng ngoni. Masih deng tong pe topik. Selamat pagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan. Oke. Tong pe topik hari ini tentang apa, Alo? Perayaan Cap Gome. Ah, perayaan Cap Gome. Kalamaring ada bauni atau nyanda? Kalamaring. Silakan ngoni bercerita tentang apa yang ngoni, Yang terjadi kemarin. ngoni lia kemarin, toh? Kemudian kalau ada hal-hal lain yang mau disampaikan di luar topik, silakan. Informasi lain. Kita mau baca dulu di TikTok. Silakan. Desa Kali Selatan menyapa. Oke. Oh, iya. Desa Kali mana itu? Pineleng, kang? Kali sana dekat pa kita sana. Oh, iya, iya. Heeh. Pa Ibu Mes ke Nya ja kurang itu, kang. Nya ja kurang tambah, eh. Kali terus dia. Kali terus, oke. Pokoknya banyak. Oke. Berarti siapa? Desa Kali itu desa kuala kwa itu. Ada apa di Kali? Aman-aman di Kali Selatan? Aman di Kali, aman. Oh, iya, iya, iya. Christian Mamuaya. Ini ada di YouTube. Oke. Oh, iya. Dari apa? Damai. Berarti damai terus dia, kang. Damai. Pagi, Baober, Tante Tin, Om. Pagi juga. Alo. Bicara Cap Gome kemarin, nah, ndak sempat bauni kata. Ah, no, ko? Mar dengar-dengar rute panjang. Sepertinya karena pengaruh Daeng Ampat, kata. Mudah-mudahan tahun depan rute sampe Tondano. Aduh, di Tondano kan ada apa? Apa? Klenteng juga, klenteng toh? Sendiri. Jadi mungkin sto itu ada. Pun jauh jo. Itu le, kang. Cuma mau kasih inga katu to. To, kan so mulai dari tu tanggal berapa itu? Ini tanggal berapa? 13. 13. Dari tanggal 10 to, kanya salah, kang. Kiapa? To, untuk roda dua, roda ampa, sadia samua ngoni pe perlengkapan to. Jang sampe baku dapa dengan operasi keselamatan di jalang, Oh, iya. Kong nyanda bawa SIM dan sebagainya. Ah, nyanda lengkap surat-surat. Nah, Periksa itu, apa? Periksa tu surat-surat kelengkapan. Kaca spion, perlengkapan kendaraan, lampu. Ada lampu yang so mati mungkin. Kong nyanda taro kira. Kong, apalagi tu yang nya ja pake plat nomor, dong mo dusu pa ngoni. Kejarlah daku, kau kutangkap. Pake. Bagitu. Ini kata Christian Mamuaya. Oh, Pak Chris, oke. Dua momen kata kalamaring. Oh, apa itu? Ampe finish dan Cap Gome. Apa itu? Tu yang apa dang, Daeng. Oh, Daeng da finish, kata. Iyo, butul, butul. Di Zero Point, dia finish kemarin. Iyo, iyo. Ini ada yang bakirim, Ci Mei, Ci, jangan cuma kirim video. Kita nyak bisa buka ini kalau video. Setengah mati. Kata-kata, kalimat. Iyo, kalimat. Kalimat kwa, chat dang dong bilang. Ini di luar topik ini kata. Aduh, apa ini, eh? Selamat pagi, maaf di luar topik, mohon diteruskan. Oh, ini yang tu lalu dang kasiang. Belum-belum le, oh tuang. Ini so boleh bayar ini nakon pe gaji bulan Desember. Orang pe suar lala kasiang. Belum dapa kasiang. Oh, kasiang, eh, bagaimana, eh? Iyo, dorang katu so kerja, belum dapa bayar. So mo tahun baru ulang do, eh, ini. Ini Yonatan Kondo. Oh, pagi. Cuma selamat pagi, Tante Tin. Oh, pagi juga. Selamat pagi le. So dari tadi tu pagi. So mo siang ini. Bae te dia bakirim salam. Pagi. Ada kadang dia kirim salam. Pagi, Baober, Tin deng Alo. Luar biasa. Ah, luar ka liar ini. Liar biasa dia ada tulis. Luar, no, baca luar, salah ketik gitu. Luar biasa animo masyarakat untuk Cap Gome. Semoga pemerintah semakin menggaungkan event-event seperti ini untuk memajukan pariwisata lokal dan internasional. Mulai dari Cap Gome di awal tahun sampe Christmas event di Desember sebagai roda pariwisata yang pasti mendongkrak perekonomian daerah, karena memang melihat ambisius masyarakat kemarin luar biasa. Luar biasa. Sangat terhibur. Ini di YouTube, Lisha. Belum, belum habis. Panjang, singkat cerita. Panjang sekali, dang. Singkat cerita, rumah di Tikala, parkir di Sentrum. Oh, iya. Bajalang sampe Ban Hin Kiong. Lucunya rumah ke Sentrum bawa oto, mar ke Ban Hin Kiong jalang kaki. So butul, kalau ada event bagini, pake jo transportasi umum atau online. Bawa kendaraan. Iyo, biar baku bantu sesama dengan mengurangi kemacetan. Iya, toh. Sama deng kalau ada konser, toh. Dorang itu penonton dapa himbauan iko shuttle bus, biar mengurangi macet. Iyo, no. Dari Stan Ranotana. Oke. Ini dari Lisha Tampi di YouTube. Yo. Selamat pagi Tanta Tin deng Om Alo. Pagi juga. Salam sehat jo samua, Tuhan Yesus memberkati. Cuma itu jo, mo bakomen mar nda bauni. Ya. Wah, bagitu dang. Sebenarnya boleh kalau dulu dang, kita masih kecil kita ja bauni bagini, bagini, bagini. Iyo, kang, berbagi pengalaman. Iyo, dulu depe perbedaan bagaimana? Kita dulu bauni, torang minta pa tu yang punya toko itu, kong boleh kong torang naik di lantai 3? Kong bilang naik jo. Naik di lantai 3, bauni dari atas, no? Oh, bauni dari regel-regel bagitu, kang. Dari pa dorang pe lantai 3. Dong kase pa torang anak-anak, bagitu. Ini. Tabea Baober, Tin, Alo. Tabea juga. Tomon somu-somu. Jo kowe bacarita soal ence pia. Ence kebe, apa ini? Ence tapikong. Cap Gome. Kalo dulu nyaku pernah jadi tangsin waktu so mo, apa ini? Cucu tu idong kong talari karna tako. Kalo di Tomon ada Cap Gome alias apa ini? Oh, cap kope alias ngana dulu, makase. Apa ini maksudnya? Tahu juga dia kalau bakomen. Selamat pagi, Baober. Salam sehat dari pendengar setia, Alce Tanggari. Tadi da bilang soal makanan, biar jo nasi dabu-dabu. Kalau Yang penting ikan ayam. Iyo, kalau seng makang itu le tu bole daripada cemberut bagaimana, kang? Oh, iyo, itu dong. Nya jelas. Tolong jang batelefon, nih. Jang batelefon, kasiang. SMS atau WhatsApp. Jang batelefon, jang kirim video. Iyo, jangan, nih. Ini dari Maybe, oh, Jane ini. Oh, Jane. Kita le dari dulu nda jaga bauni. Mar? Tako ja lia itu ence pia, no. Panako kute. Lain kali kong dia ja jadi ence pia sandiri. Tak kira ngana ence pia. Itu le. Tabea, Om Alo deng Tanta Tin. Ah, biasa, Frans. Nah. Mo bilang tu tambaro Cina lalu, nyaku puas deng makang makanan sadap. Capcay dan segala macamnya. Cuma nyaku mo cari tu sayur balacay, nyanda ada, no. Kiapa ngana pe doi? Aduh, Pak Frans ini. Ini lanjut. Dia suka sekali tu kiapa ngana pe doi. Oh, iyo. Ini Lanjut, lanjut. Umat Tri Dharma Sulawesi, Manado, Sulawesi Utara ucapkan banyak terima kasih atas perhatian dan partisipasinya pemerintah serta masyarakat yang baik sudah menjaga ketertiban keamanan bersama. Iya, sukses, baiklah, dan so bilang jang batelefon, kasiang mo dapa blok ini, no. Baiklah untuk mereka, en torang samua. Walaupun hujan panas, namun membawa berkah, sukacita untuk semuanya. Iya. Makasih, Gan En. Jadi katu aman-aman dang. Tuh, walaupun banyak sekali masyarakat, tapi tidak ada dengar ada ini, Meici. Iyo, ada bakalae atau ada ribut apa, aman-aman. Ada berlangsung dengan aman dang. Karena walaupun dorang so panas, kok hujan bagi, supaya dingin. Ah, itu le, kang. Pagi, Baober, Tanta Tin, Om Alo, mo bilang, Apa, do? Cap Gome, aduh, kita ngeri ja lia tu atraksi. Mar itulah dorang pe kepercayaan, kang. Luar topik, buat panitia Hapersat Anak Sekolah Minggu Wilayah Kawangkoan, semangat menggalang dana buat kegiatan Hari Anak. Buat Baober, jaya selalu di udara. Ibu Rita di Kawangkoan. Oh, iya. Oke, mantap. Silakan yang mau bakirim lagi di WA, di SMS, di YouTube juga boleh. Di YouTube ada ini. Ada di YouTube. Mar musti kase yang depe di bawah. Lisia Tampi. Sudah, sudah. Oh. Musti kase nae sadiki ka atas tu, kang, supaya dapa lia sadiki. Mar kalau kita nda tabaca, ta pe mata. Ngana masih tabaca, Kita masih boleh. Kita belum. Mar kita kemarin kalau dekat, kita bawa baca Alkitab, tabuka kacamata. Oh, begitu. Iyo. Kita kok mar kalau jauh kita supaya. Kita kok mang kalau tu mera-mera ta dapa lia, mar tu laeng-laeng teh. Mar kalau doi, dapa lia no memang. Biru-biru jadi dapa lia. Gitu. Ini. Jadi itu. Oh, apa? Cuma. Bagaimana tu ngoni pe pengalaman kemarin ada ba Iyo, baru bagi deng torang di sini. Bauni, menyaksikan itu Cap Gome. Apakah puas? Adakah yang menarik? Apakah ada masukan? Toh kritik ndak apa-apa. Iyo. Panitia atau apanya ndak apa-apa karena apa? Itu kan dorang juga kan tu ada pasti di setiap momen, setiap kegiatan pasti ada kekurangan-kekurangan. Itu, no. So pasti itu. Ini, selamat pagi Baober, mau baklak dulu. Pagi juga. Baklak do, apa do? Sama dia adik-adik juga baklak. Oh, ini so lama le ini. Apa dang? Buat pengelola parkir Golden. Oh, iya. Kita ada maso, ada bajalang pelang-pelang buat mo lia tampa parkir kalau ada yang kosong. Tujuannya mo babli di Golden, di toko itu dang. Sampe di muka ternyata ndak ada parkir alias pol, terpaksa kaluar katu. Saat kase karcis ke petugas pintu keluar musti bayar 5000. Kita tanya, ndak ada tampa parkir, maso mo bayar. Petugas bilang itu so aturan baru. Oh, jadi maso, mo parkir deng nyanda, karena maso situ musti bayar. Kalau di Megamas kan kalau ngana cuma lewat ndak bayar toh. Iyo. Baru ini namanya ngana so maso di lingkungan situ, so maso bayar. Aduh, eh. Tetap bayar. Kayak sama yang main kapang ambe doi. Deng so ndak ada waktu kompensasi untuk free. Kong sadiki jo tu oto yang terjebak seperti itu. Iyo, masa le ndak parkir kong bayar. Jang bagitu kwa. Ini dari Hardelin Bawotong di Yo. TikTok. Ibu Hardelin, yo, pagi. Baober, Tanta Tin, Om Alo. Kita ada bauni, sadis depe atraksi. Oh, ya? Lautan manusia, mantap. Ah, apa kata ini? Tangsin kata. Oh, iyo. Ibu apa kata ada bauni. Ini dari Dewa Oke 25. Oh, Dewa Oke. Pagi, Baober, semoga event-event keagamaan boleh mendongkrak PAD daerah. Iya. Oh iyo, mantap. Oke. Aduh, kalau boleh, so bilang jang batelepon. Nanti tong baku telepon sabantar. Monino, so bilang jang batelepon. Selamat pagi, Baober, Om Alo, Tanta Tin. Pagi juga. Memang galap ini langit, no? Apalagi Langit mar manangis, no, toh? Apalagi di, syukur cuma Oma Ripka deng Opa Ating pe hati yang cerah karena so badengar Baober. Oke. Salam dari Meici deng tamang-tamang, jang lupa so mo Valentine. Oh iyo, so kurang 2 hari. Besok. Eh, so besok, kang. Aduh, eh, so musti ada cok. Ih, memangnya itu harus. Bersama membagi kasih sayang nan universal untuk Siapa semuanya yang mau kasih juga akang hadiah apa, kita boleh no. Bunga, coklat. Esok Hari Valentine. Yang penting jang buat bunga tai ayam. Atau ada dang kalau hari Valentine dang dorang ja ika dang tu. Malupa kata Om Utu ni. Iya. So bae, kang, sehat-sehat. Iya. Jadi ini Baober, torang so atur waktu. Ini hari Kamis toh, tapi mulai tanggal 24 Utu Baober deng Tin, kalau Tin pas mati. Sebelum, maksudnya so pas toh, so nyanda ganti-ganti. Oh, iya. Cuman Kalau so pensiun ya tentu sudah no. Oh. Jadi Utu Senin, Selasa, Kamis, Alo Rabu, Jumat. Oke, so atur, jadi bagitu ya, depe jadwal ya. Depe jadwal itu. Inga, inga. Jadi nda usah tanya-tanya mana Utu, mana Alo. Iyo. Pokoknya kalau nda ada berarti nda ada no. Selamat pagi, Om deng Tanta Gaul. Iya, pagi juga. Kemarin so ndak dapa bauni, mar malam dapa makan capcay, jadi ndak apa-apa. Oh, Given Pal Dua. Oke, Papa Given Pal Dua, makase. Iya, terima kasih. Selamat pagi Baober, salam sehat selalu Tanta Tin deng Om Alo. Cap Gome Manado jadi daya tarik pariwisata Kota Manado, bisa dikembangkan jadi event rutin setiap tahun. Ih, memang setiap tahun toh? Ini tiap tahun, iya. Supaya banyak pengunjung dan memajukan perekonomian daerah. Dari James di Malang. Tahun 83, so deng ini tapi kong pigi pake oto sama deng oto manra dulu, baku susung, banae, kong bungkus apa ini, baku pangko. Sampe ka sana cuma bahaga-haga tu orang yang bauni di muka pa kita. Karena kita pende kasiang. Apalagi pigi so terlambat. Sampe skarang pigi terlambat kurang ja lia orang pe blakang. Kong iko-iko dorang tatawa. So itu pigi dong lebe tatawa, dulu. Kita tatawa, dong bataria, kita bataria. Padahal nyanda dapa lia. Biar jo, yang penting tiap taong balia. Iya. Skarang so 55 taong. Oh, berarti dia suka sekali kan, tiap taong dia mesti bauni. Iyo. Nda dapa lia langsung, pigi terlambat, tapi seru itu pengalamanku. Iya. Tapi kong apa ini? Oh, dari Ibu Siska Rombokan. Oh, bagitu kasiang. Pagi, Baober. Pagi juga. Tanta Tin, Om Alo, kita ada bauni Cap Go Meh kemarin to. Ih, kong? Kage tu Enci, Ence, oh, tu Ence Pia. Pia. Tabaku haga deng kita. Kita inga, kiapa amper sama deng kita pe birman, kang? Oh, ternyata kalo kote orang bamara, depe muka semua sama deng Ence Pia. Baku sedu. Aduh, eh. Jadi, so ada badi ni. Berani ngana mara, ta bilang, "Ngana sama deng Ence Pia." Ini dari, di TikTok, dari, oh, Adri, iyo, Lumingkewas. Oh, Pak Adri. Boleh tanya, Tanta Tin? Apa? Kapan TVRI Digital ada di Minahasa, ya? Torang nintau, no. Oh, kasiang. Jang batanya kasiang pa torang. Itu torang pe sudara, mar torang nintau depe jawaban, eh. Kalo cuma mo saling informasi, boleh. Iya. Maka mo batanya tentang sesuatu, kasiang. Bukan torang pe, apa, eh, torang pe bidang itu mo bajawab. Kage kong tong salah jawab, abis. Toh? Iya. Eh, apa kote tadi? Ta dapa inga tu bilang tu, sapa dapa bilang tu parkir tu. Tapi tamang lei komang ada mengeluh. Apa dang? Mar dong bilang kata so ada kwa dari pihak laeng kata yang tangani. Rupa kalo mo pi bajaga dang di rumah saki, iyo, to? Rupa di Malalayang. Kalo kata mo bajaga di rumah saki kong bawa kendaraan, dia mo hitung. Dia mo hitung dari malang sampe pagi. Ada sampe lima, banyak skali. Apa na, sampe 50 ribu lei kong mo hitung. Bagitu, kiapa kata kong bagitu, dang? Hitung jam, dang. Kasiang ada bajaga orang saki kwa, bagitu. Heeh. Kalo boleh jang bagitu, dang, kata. To, depe harga. Iya. Heeh. Kap ampe doi. Itu. Jadi beso, beso kan ada Baober. Beso torang mo merayakan hari Valentine. Kalo ada coklat, GoSend jo kamari. So boleh bli. Jadi torang mo se tau pa anak-anak. Heeh. To, jangan tu hari Valentine salah pergunakan, to. Iya. Dia Valentine biasa malu, dorang bagi manja, dorang berbuat hal yang tidak ini, bamabu bagi, bukang. Sebenarnya hari kasih sayang itu setiap saat. Dong ja bilang bagini. Setiap saat ada hari kasih sayang, to. Dong mo minta bukti, dang. Heeh. Betul so ngana sayang, apa ngana pe bukti? Iyo. Jadi jangan. Di setiap waktu itu torang saling menyayangi. Cuma ada momen tertentu ini di 14 Februari, hari kasih sayang. Kita dapat ingat tahun lalu, memperingati. Tahun lalu pemilihan presiden, to? Tanggal 14 Februari. Oh, iyo, betul, iyo. Kong yang bertugas, kita ada kasih akang coklat samua, bro. Oh, iyo. Ngana dapat, to? Ada, do, eh. Nah, samua. Tahun lalu, tapi tahun ini nda ada. Hah? Iya, do, eh, ta kira mo ada tu coklat. Tahun ini, Ini Dita Rompas. Oh, pagi. Selamat pagi, Baober, Tanta Tin deng Om Alo. Cuaca di Tondano, apa ini? Sangat cerah. Cerah. Kalo kita nda tako Ence Pia, iyo. Oh, iyo dang, mantap. Berarti kalo nda tako Ence Pia, beso-beso kalo paitua bakaras, ngana nda tako. Kalo paitua marah, ngana lawang, to? Karena ngana nda tako, to? Shalom, selamat pagi, Tanta Tin, Om Alo, dan samua fans Baober di mana pun berada. Dari Jedi, Ibu Jedi di Airmadidi. Salam buat Om Utu, semoga cepat mengudara lagi. Torang so rindu kasiang. Bagi pelaksana Cap Go Meh mo usul kwa, kalo boleh, jang hanya dilaksanakan di Manado. Sekali-sekali beking di kabupaten kota yang laeng, meskipun mungkin di kabupaten kota laeng belum ada klenteng. Oh iyo, belum ada klenteng. Jadi ni mulai dorang musti kaluar dari klenteng. Dorang musti dekat klenteng. Sekali-sekali so, tahun satu kali jo, yang di luar kota Manado datang turung jo kamari. Iyo. Ada turis-turis dari luar negeri datang, no. Kong cuma di kabupaten kota. Iyo. Iyo, to? Jadi untuk semuanya, stay safe ya. Hati-hati berkendara karena cuaca bisa cepat berubah. Dan siapkan semua surat kelengkapan kendaraan supaya aman lewati Satlantas Operasi Keselamatan Samrat. Itu jo kang, Tanta Tin, Om Alo, terima kasih, salam sehat, Tuhan berkati. Oke, makasih Ibu Jedi. Ibu so itu? Iyo, Ibu. Oh, selama itu kira bapak. Tu hari, kalamaring, kalamaring dulu kwa ada batelefon. Batelefon di Opini Publik. Selamat pagi, Tanta Tin, Om Alo. Iya. Sehat, salam sehat. Cuaca cerah, sori ndak bauni. Cuma mo bilang, kalo acara Cap Go Meh kemarin bilang cukup ramai di Manado, karna salah satu alasan dan menandakan bahwa itulah masyarakat Manado sangat tinggi nilai toleransi antar umat. Iya. Beragama. Makasih Ibu Olvi Langoan. Ya, ini di TikTok dari, oke. Yo. Kristianto. Oh. Selamat pagi, Tante Tin, Om Alo. Pagi. Torang tatawa terus di oto. Iya no, supaya ngoni awet muda. Kalo banyak tatawa, awet muda. Kalo banyak marah, lakas tua. Iyo. Umur masih fruk, muka so lat. Nah, itu no. Mar kalo ngoni banyak tatawa, umur so lat, muka masih fruk. Iya, toh, begitu toh. Kalau banyak tatawa kan segala, segala apa ya, masalah kan Iyo, hilang. Hilang. Apalagi kalo ngana aja tatawa sandiri di jalang. Nah, waduh. Ini kita tahun ini so 60. Duh, so lansia kali kita. Ah, rupa nya dapa lia lansia kwa no. Segala cuma kata-kata penghiburan sto. Iyo. Ta tau ngana cuma kata-kata penghiburan pa kita. Ngana bilang ndak dapa lia lansia. Nyanda kasihan. Nah. Swear betul, jujur itu. Ini dari Yo. Salejo. Oh. Salejo. Selamat pagi, Baober. Cuma selamat pagi. Oh, cuma Ta curiga ngana baru bangun no. Aduh. Heeh. Baru bangun sto kang. Baru bilang selamat pagi kwa no. Lanjut. Ya, lanjut. Jadi itu belum. Jadi kalau ada, ya, informasi lain, no, apalagi di ini luar kan, torang pe topik, silakan berbagi dengan, sampaikan torang. Mungkin besok ada hari Valentine. Oh, torang di Semansa 85 besok ada mau Valentine. Oh, ya? Sekalian deng tong pe arisan di Master Garden di Kali. Nah, Pak Ibu Meska dan Pak Rizal. Wih, mantap. Bikin di Kali dang. Ya. Oke, jadi mantap. Torang mau bikin di situ, jangan lupa hadir. Apa kata, alumni Semansa 85. Mantap. Paling depe panitia situ. Oh, dengan dirangkaikan dengan ulang tahun kata Ivone Lesar. Oh, Ibu Ivon paling depe ketua toh. Dengan siapa? Dengan Ibu Diana Luminkewas. Oh, iyo, mantap itu. Dirangkaikan dengan itu. Tunggu, ada dari di YouTube ini dari Hans Mumak. Oh, Pak Hans, oke. Selamat pagi, Baober. Sayang, torang ndak sempat banonton acara Cap Go Meh kemarin. Biar jo nanti beking, apa sih dia bilang? Besok di hari kasih sayang. Oh, nanti beking besok di hari kasih sayang. Salam jo for Om Utu kata. Iya. Oke, makasih Pak Hans. Oke, Pak Hans selalu begini. Apa kote? Apa? Ca apa? Ca tumawoi. Ca tumawoi. Ca tumawoi, ca kuman. Ca kuman. Ca tumawoi, ca melep. Ah, nyanda kerja, nyanda makang. Oh, nyanda begitu dang. Kerja, nyanda minum. Itu depe arti. Yang penting jang bage cako, eh. Tapi jang cap tikus. Besok mau Valentine, siapa tahu ada ide-ide toh. Ada ide. Mau bikin kegiatan bagaimana, apa? Seperti apa? Deng, kalau apa, jangan lupa kasih yang ja bilang terima kasih le. Siapa tahu katu tu jalan dong so beking toh, atau ada apa, banyak dong so jalan-jalan yang beking. Memang tu yang keluhan-keluhan dari masyarakat. Deng lagi tu ada beberapa hari kan mati-mati lampu. Ah, iyo. Jadi PLN, kalau sementara mati lampu pa torang, iyo, PLN lama, dah eh. Sementara begitu ada karena angin. Mayu tu udah kabel, patako le kasiang. Ciri akang cabang pohong. Oh, nah, itu. Pantas. Ada kerusakan-kerusakan. Jadi PLN sementara benahi-benahi semua. Oke. Selamat. Ndak mungkin kwa dorang ketemu saya mati sengaja. Oh iyo lah, itu pasti ada gangguan kuman. Memang depe angin kalamaring dapat tako ya. Sele kita di dalam gedung taangka-angka. Baik ngana terbang. Lanjut. Selamat pagi, Manado. Yo, pagi. Manado pagi ini, Baober, Michael alias Alo, cuaca mendung dan Tanta Tin. Selamat atas suksesnya perayaan kemarin. Kalau kita nyanda pernah bauni secara langsung dari dulu, cuma ja lia apa di TV kita. Oh, mar tiap ada perayaan di Manado, kita pe mama selalu ja bilang sadap kata kalau torang ke Manado kong pi bauni. Oh, begitu dang. Berarti so ada di Manado dang. Heeh, di Armadidi. Oh, Seska, Armadidi. Seska. Minut. Begitu. Siapa ini ada sudah putar-putar? Siapa lagi? Oke. Jadi itu torang pe topik pagi ini, ada perayaan Cap Go Meh kalamaring toh. Siapa tahu ada baku dapa deng apa atau ada pengalaman apa. Ada baku dapa toh deng sesuatu. Jadi sekali lagi selamat merayakan hari Valentine besok toh. Karena torang nanti baku dapa ulang hari Senin. Sekali lagi jangan salah menilaiku. Wah, jangan salah pergunakan tu waktu besok hari Valentine dengan hal-hal yang tidak baik, tidak berkenan, toh, begitu. Ini ada yang maso? Dari Franklin Rondonuwu. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Alo. Pagi juga. Pagi juga. Selamat pagi le. Bagaimana kalau kita mau bilang jo maksud dan tujuan itu torang pe ada apa dari Malaysia mau datang, kang? Sabantar ada dialog jam 10. Iyo, jadi sabantar itu yang warga negara Malaysia. Iyo, yang mau datang Faradela. Dia mau bacarita option kedua. Jadi pilihan kedua berobat ke rumah sakit KPJ Malaysia. Lebih dekat, lebih terjangkau. Oh, begitu ya. Begitu kata. Itu Jadi dorang mau bicarakan topik itu sabantar. Jadi boleh ngoni iko jam 10 sabantar. Jam 10. Toh? Ah, kong tanya no bagaimana depe cara mau Depe cara berobat, iyo, atau di jam murah 10 atau bagaimana. Murah, mar kalau jang harap kalau gratis. Iya, itu no. Kalau di Malaysia ndak ja pakai BPJS. Oke. Oke, dang. Baiklah. Sekian saja. Sampai di sini, Baober, waktulah yang misahkan kita. Terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar Radio Kacili, Radio Basar RRI Digital, dan batonton, banonton di YouTube, TikTok, dan di FB. Oke. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.